Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Fakamua ko e vakalele ke ua aki ke lata mo e motu ne hoko mai ai ke he aho nei, mo e lahi e fiafia ha lautolu kua hohoko atu ke mamata ki ai, ti pihia ke he tau matakainaga ne kua hohoko mai he vakalele fakamua ke he fakaholoaga foou nei. Tokologa a lautolu e tau tagata ne kua fenoga mai ke lata mo e taonaga tufuga motu ke tolu aki. Kua o atu ke fakafeleveia a lautolu ti pihia ke he tau tagata nonofo motu. Ko e vakalele nei ne kua fakamooli foki ke gahua ke he motu ato hoko ke he matahiku he mahina ha Oketopa he tau nei. Ko e taha vakalele fa mahani ke hoko mai ke he motu, tumau agaia ke hoko mai ke he aho Falaile he faahi tapu nei. Kua moua tuai e ulu faiaoga he aoga tokoluga ke leveki ke he tau gahua, ke he tau magaaho kūkū, ato liu fai fakakiteaga ke he pū gahua nei. Ko e ulu faiaoga foou, ko e fifine papālagi, ko Mrs Susan Wells, mai he motu ko Niu Silani, ko ia foki ne gahua fakakū mai ke he tau magaaho kua mole ke he aoga tokoluga. Pehē e ofisa pule gahua he fakatufono, ko e kakano ne kua fakagahua a ia nei ke he tau magaaho kūkū, ha kua manako ke fakamalikiti ki mua e atihakeaga he tau gahua haana e tagata Niue kua tohi ole ke he pū gahua nei. Amanaki he talahau e lautolu ke liu kitekite ke he pū gahua nei ke he matahiku he tau nei, mo e fēfē e malolō haana e tagata kua tohi ole ki ai. Ko e ulu faiaoga he aoga tokoluga he magaaho nei, ko James Poihega, kua amanaki a ia ke takitaki e gahua fakaako ko e TVET ke he aoga tokoluga. Ko e mahina nei ne kua kitia e loga e tau hikihikiaga ke lata mo e tau puhala fale tupe he motu, mo e tau magaaho ne kua taute ke hiki atu ai ke he Kiwibank. Ko e faahi tapu nei taha foki e hikiaga lafi ki luga, mo e hoko mai taha pulotu ke fakatū ai e tau masini EFTPOS ke he falu tau pisinisi he motu ke kitekite atu ki ai. Ko e magaaho nei, fuafua ko e toko 20 e pisinisi ne kua fakamau ke tuku ai, ka e nākai mahino ke he magaaho nei kua kamata nakai e fakaholoaga ia. Pehē mai e Matua Palemia, ko e fakatokaaga nei, kehe mai he fakatokaaga mo e Kiwibank. Mo e ko e mena ia ka nākai mahino ko e heigoa e tau tupe lafi ki luga, ka mutu ha ko e fakaaogaaga he tau puhala tupe nei. Ko lautolu e tau pisinisi ne kua maeke ke fakaaoga e tau EFTPOS nei, ka fakaaoga e tau laini telefoni, ADSL, ha kua nākai mitaki e tau fakaholoaga nei kaeke kua fakaaoga e he Wi-Fi. Kua mailoga foki e mahuiga he tau puhala moua tupe ke he magaaho nei, mo e amaamanakiaga ke tokologa e tau tagata ke o mai ke he motu, ke lata mo e taonaga aga fakamotu ha Niue ke tolu aki. Ko e taha fakaholoaga foki, ne kua fa mahani e tau tagata ke fakafano tupe, fakaaoga e he TT, ne kua nākai maeke foki he Kiwibank ke taute, ka kua iloa mai kua fai pisinisi ne kua maeke ke fakafano tupe ke he tau puhala nei. Taha he tau pisinisi ia, ko e Tastok, ne kua fai matutakiaga foki e Matua Palemia ki ai. Ka e pehē mai e Matua Palemia nākai lata ke fai manatu tupetupe po ke tau hūhū, ha ko e mena kua leva lahi e pisinisi nei he magafaoa he fakatū, mo e taute e tau fakaholoaga fakafano tupe. Ko e haana a onoonoaga mo e tau fifiliaga ke lata mo e tau monuina ma e kautū, ka e nākai ni ke he haana magafaoa. Ko e tau puhala fakamotu, ke moua e tau talahauaga fakamotu ke he fuafuaaga matagi mo e tau tāoga Niue ke he maamaaga he tau puhala nei, kua fakatutala e tokologa he tau pulotu ke he pogipogi ne afi ki ai, ke he fakaholoaga ne kua fakatoka ai he faahi fuafua matagi, Tāoga Niue mo e taha matakau mai Australia ko e COSPPac. Pehē e taha pulotu mai he matakau COSPPac ko Karen Bennett, ko e manako ha lautolu ke lagomatai 14 e motu ke tapaki e tau fakakiteaga mo e tau puhala fakamotu ke lagomatai mo e fakatatai ke he tau puhala foou po ke tau science data. Pehē e takitaki he faahi fuafuaaga matagi ko Sionetasi Pulehetoa, ko e tau fakatutalaaga he magaaho nei ke kau fakalataha e tau mamatua ke he ha lautolu a tau mena iloa, ke he tau puhala tuai, mo e tau vahā ke kitia ko e heigoa e falu a tau mena kua maeke he tau mamatua i tuai ke moua e fakakiteaga ke he matagi mo e falu mena foki. Nākai la iloa mahino he magaaho nei e taliaaga he tau tagata, ka ha ha i ai taha magaaho he pale lā he aho nei, ka vehevehe ai a mautolu ke he tau matakau, mo e maeke ke fakatutala fakahokulo mai hinā ia, ti ko e taha iloaaga ia he uho he fekau he aho nei, e aoga mo e kakano, ke moua mai e tau talahauaga ia mai he tau mamatua, mua atu ki a lautolu ne kua molea e 70 e tau tau, ke maeke he tau loto matala ke moua mai. Ko e mahuiga ia e fekau, ka ko e magaaho nei, ai la iloa e tautolu mo e ko e talia fēfē, ka e mukamuka e fekau ma, ko e maeke ke moua oti he aho nei, ko e maeke ke moua fakahaga, ha ko e taha onoonoaga foki, ke taute e Niue taha matagahua pehē nei, ka e fakatupe mai, fai tupe Australia, ke fakatupe aki, ka ko e uta ni ka ha ke he taliaaga he tau motu, ko e talia nakai ke foaki e tau koloa ia, ha ko e tau tāoga ia ka ha lautolu. Ti ko e mena nei tau mamatua ia ke foaki, mo e manamanatu ke he tau atuhau ne galo agaia. Ha ko tautolu hane fai o fakahaga, tau mamatua tau tino, galo piti ia, kua fano e tau tāoga ia. Pihia e onoonoaga. Uka e fekau, ai mukamuka. Ai pehē kamata ni mo nei, po ke taha e tau. Ka e amaamanaki lahi e mautolu he ka oti e fakaakoaga e, ke moua taha project, ke fakatupe he matakau Australia, ti gahua fakahaga pihia, ke lata mo e tolu e tau ne toe mai mua. Pehē foki a ia, ko e tau mena nei kua fai matafakatufono ke puipui aki. Kua fita he fai matafakatufono e Fakatufono ha tautolu a motu, puhala mai he faahi gahua Tāoga Niue, ke lata ia mo e tau 2012. Ti ko e matafakatufono ia ni foki ke muitua aki e tau loto matala tuai nei, ke lata mo e ha tautolu a motu. Ha ha i ai foki e matafakatufono ia, e tau puipuiaga, ke he tau loto matala tuai ia. Ha ha i ai ne veveheaga e tau loto matala tuai ia, ke maeke ke pehē fakatoka atu ke foaki ka manako mai, ha ha i ai e tau loto matala tuai ia, ko e koloa ni ke lata ni mo e motu ha tautolu, mo lautolu ni kua tonuhia ki ai e tau koloa ia. Ai maeke ke foaki fakahanoa, he fakatokaaga, ko e muitua ni ke he tau fakatokatokaaga ia. Ti ko e matafakatufono ia ni ke puipui aki, ai maeke he tagata taha, ne gahua ki loto he, po ke pota ki loto he potaaga he tau koloa ia, ke foaki fakahanoa ha koloa ia, ke foaki ni kaeke kua ha ha i ai tonuhia i loto he matafakatufono. Ko e tau puipuiaga nei a ka hā, ke puipui aki ha ko e tau koloa mahuiga he tau motu. Ko e takitaki ke he faahi Tāoga Niue ko Moira Enetama, pehē a ia ke he haana tau fakakiteaga, kua mahuiga ke iloa e tau tagata e tau fakaholoaga. Ko e hoko mai fēfē ke he magaaho nei, mo e puhala fēfē ke moua e tau fiaga ke he tau pulotu nei. Falu a tau tagata kua hoko atu ai ke he tau fonoaga, fai manako foki a lautolu ke moua taha fakamaamaaga ke he tau matafakatufono ke he tau tāoga pehē nei, pihia mo e tau amaamanakiaga ke tapaki e tau fakakiteaga nei ke he tau pepa. Ko e fonoaga i ne afi ne hafagi ai he lilifu Palemia he motu, mo e fakalataha atu foki e tau lilifu he fakatufono, mo e tau matakau kehekehe mai he motu. Kua fai fakatokaaga tuai e Fakatufono Niue ke lagomatai atu foki ke he tau pisinisi he motu. Ne talahau ai he matua Palemia he motu ko e fuafua ko e 350,000 tālā ne kua fakatoka, mo e lagomataiaga mai he Fakatufono Niu Silani, mo e kua fita ni he fakailoa ke tohi ai e tau tohi ole he tau pisinisi ke lata mo e tau tupe nei. Kua talahau ai he Niue Chamber of Commerce, kua maeke e tau pisinisi ke tohi e tau tohi ole ke he tau tupe hoko atu ke 4,000 tālā. Kua fita ni he fai onoonoaga foki ke he fufuta fakamua he tau pisinisi ne kua fita ni tuku atu e tau ole, mo e amanaki to kitia foki e manako he falu a tau pisinisi. Talahau he matua Palemia kua hafagi ke he tau pisinisi ne kua fita ni he kitia, kua fakafua koloa po ke falu faahi kehekehe, nākai ni ki a lautolu ne kua laisini, ka e to onoono fakamakutu a lautolu ke he mitaki he tohi ole he tagata pisinisi. Ko e tau fifiliaga, ko e tau pisinisi fē ka moua e tau lagomatai tupe nei, to puhala atu ni ke he fifiliaga he Fakatufono, fakalataha ai mo e Niue Chamber of Commerce. Ko e faahi tapu nei, kua fakahoko e taha fakaakoaga ke lata mo e tau fuata, fakamatapatu ai ke he talagaaga he tau koloa, hagaao ia ke he tau gagao mai afi mo e HIV. Pete ni kua fita ni he kitia e loga he tau koloa pehē nei kua talaga ke he tau magaaho kua mole, ko e onoonoaga fakamahino ke he magaaho nei, ke taute mua e tau kumikumiaga, hagaao ia ke he tau maamaaga he tau fuata ke he tau gagao nei, to kamata ke talaga e tau pepa mo e tau fakatino. Ne hoko mai ai foki e taha pulotu mai he faahi malolō tino he Atu Luga, ne kua lahi foki haana gahua mo e tau fuata, ke fakakite mo e lagomatai mai foki ke he tau fakaholoaga ke he motu. Ko e tau fakaakoaga nei, kamata mai he Aho Gofua, ke hoko atu ai ke he Aho Tuloto, mo e fakatutala mo e taha ia lautolu ne kua hoko atu ke he tau fakaakoaga. Ka onoono atu ki ai, ai tokologa lahi e tau fuata ne kua hohoko mai ke lata mo e tau fakaakoaga nei, ti amanaki ni ko e tau koloa ka talaga mai he fakaholoaga nei, to ta atu foki ke liu onoono atu foki e tau fuata ki ai, ke kitia foki ko e heigoa foki e tau puhala ne maeke ke hikihiki, ke fakamukamuka ke he ha lautolu a tau maamaaga. Ti ko e haha i ai foki ni e tagata ne kua hoko mai ke he motu, ke lagomatai e ha tautolu a tau fakaakoaga ia ke lata mo e tau fanau fuata. Ti ko e ole atu ki a ia, ko ia ko e tau fifine hau lalotoga. Ti ko ia foki ni ne lagomatai atu ke he tau fakaholoaga he tau fuata ke lata mo e tau gagao mai afi mo e HIV and AIDS. Ti ko e ole atu ke hau a ia ke lagomatai, mo e ta mai foki falu a tau puhala, ke he ha lautolu a tau mena ne kua fita ni ke taute, ke lata mo e tau fanau fuata he lalotoga, ke lagomatai aki foki ha tautolu a tau fakaholoaga. Ka e amanaki ni ke tokologa foki e tau fanau fuata ka hoko mai he aho pogipogi mo e Aho Tuloto, he magaaho ka onoono fakamahino ai ke he tau koloa ka talaga, mo e magaaho ka ta atu ai ki tua, ke liu onoono atu foki e tau fuata ki ai. Talahau mai ai foki he hukui nei mai he Faahi Malolō Tino, ko e mahuiga ke lata mo e tau atuhau fuata ha kua kitia ko e tau gagao nei ne kua pikitia ha ko e tau agaaga mo e tau mahani fakatagata, mo e lata ke moua e tau puipuiaga. Ko e tau fakaakoaga nei foki, to maeke ke moua e tau loto matala, ke lagomatai atu ke he falu a tau fakaholoaga foki. Ko e falu a lagomataiaga foki a ia ka hā ka moua mai he tau fakaakoaga pehē nei. Nākai ko e tau gagao mai afi ni hoko ia, tuga ni a mautolu he Faahi Malolō Tino, kua o mai foki ni a mautolu ke fanogonogo mo e moua mai falu a tau maamaaga ke he tau puhala ke talaga ke he tau koloa, mua atu ke he tau fakaohoohoaga ke he tau gagao. Tuga e tau gagao nākai pikitia, po ke tau kafukia ke he tau nifo, mo e falu foki. Ti fakaaue foki ni a lautolu ni ke hohoko mai he falu a faahi gahua, ke moua foki a lautolu falu a maamaaga, ke talaga aki foki ni ha lautolu a tau koloa, ke lata mo e ha lautolu a tau faahi gahua. Amanaki ni ke fakamalolō atu ke he tau fuata he motu, ke hohoko mai ke he aho pogipogi mo e Aho Tuloto, ha ko e tau fakaakoaga nei, lata tonu mo lautolu. Ti mitaki lahi ke moua mai ha lautolu a tau manatu, hagaao ia ke he, ko e heigoa foki falu a puhala ne maeke he Faahi Malolō Tino ke lagomatai atu ke he tau fakaholoaga he tau fuata ke he motu he magaaho nei, nākai ni ke he tau fuata, pihia foki ni ke he tau tagata oti he motu. Kua fakatoka ai ko e Aho Tuloto, to maeke ai ke fakatātā e tau koloa ne kua talaga ai, to fakakite atu ai ke he tau fuata, mo e kitia ko e maama nakai a lautolu, mo e gahua nakai e tau hatakiaga nei. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.